Ватан. Яраб адалай масан, ширин затӀ дуьньяда аватӀа? Гьар са касди са ачух легьзе хьайила, вичин аял вахтар, хайи кӀвал, къугъвай куьчеяр рикӀел хкида, абур веревирд ийида, хъсан-пис крариз къимет гуда. Ихьтин кас Ватан кӀани кас я. Ватандиз, хайи дидедин чӀалаз вафалу хьун гьар са касдин буржи я. Амма Ватандивай яргъа хьайи, пуч хьайи, гъурбатра амукьун кьисмет хьайи дуьшуьшар гзаф ава. Девирар. Гьар са девирдихъни вичин тарих ава. Тарихдин вакъиайри тушни бес чи бала дидедивай, хва Ватандивай къакъудзавайди. Чи дагъви халкь Ватан патал, къул, хизан патал чанар гайи ксар я. Гьа ихьтин бедбахтвилерик зи хайи Ватан Куьрхуьрни акатнай. Ругуд чкадал бине дегишарай зи Ватандал дуьшуьшар атанай. Амма зегьметдал рикӀ алай баркаллу халкь руьгьдай садрани аватначир. Алай вахтунда ада вичин бине ругуд лагьай сеферда дуьзен чкадал кутунва. Умуд эхирдалди амукьда лугьуда. Адакай садрани вил атӀана кӀандач. И йикъара районда, гьакӀни Куьрхуьрел кьиле фейи мярекатар лап шад жедайбур я. Алай йисан октябрдин 17-даз Туьркияда яшамиш жезвай чи ватандаш, Шарафудинан хва Селягьидин вичин чӀехи буба Гьажимурадан Ватандиз мугьман хьана. Къуй чирхваяр, гьина аватӀани, Ватандиз вафалубур, чӀал хуьдайбур хьурай. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Tas iki. Tamam. Allah kabul et. Bereket, bereket kuray kukalera. Selamünaleyküm. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Türkiye'den Selahattin. Dilber de Bahadi. Dilber de Bahadi. Zikro mektebi yer yok. Öğretmenle memnun yok. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи кӀватӀ хьунин себеб сад я. Чаз чи ватанэгьли мугьман хьанва Турцияда. Гьама са гъвечӀи лугьун за, чаз киш юкъуз адахъ галаз встреча хьайиди я. А встречадал чна адаз лагьана, чавай лугьуз хьана, чна гьи тухумдикай я, гьикӀ ятӀа, коллективдал алукьна, чна меслятар авуна килигнамазди, чаз гьабурун мукьва-кьилийрикай тӀварар, фамилияр хьайи вахтунда са вуж ятӀани жагъана, чир хьана. ГьакӀ хьайи вахтунда чна гьабур хъфидалди и мярекат къаршиламишун фикирдиз атана чи, чна и кӀвалах авуна. Куь куьмекдалди чна ихьтин ама лугьун, гьабурун чӀехи буба Гьажимурад 1870 лагьай йисуз, ну, гьикӀ себеб хьана, вахтар дявеяр авай тир, абур гьикӀ хьанатӀани кьисметди гьа Турциядиз акъудна. Гьа Турциядиз фейила идан кьуд гада ама ина. Мирза Мегьамед, Къази Мегьамед, Исмаил и Ибрагьим. Гьа гьабур инамаз, вири хизан инамаз, вуч фейиди гьаниз Турциядиз, гьанани адаз хьанва цӀийи хизан. Гьа хизандан гьада гьа и тӀварар хканва гьанизни. Гьа и аялрин гадаяр хьанва, гьа гадаяр тӀварар эцигнава гьабурукай. Гьабурукай Къази Мегьамед лугьудай гададин хтул жезва инал атанвай и кас, чи Сергьятдин лугьузва адаз. Амма гьадан буба жезва Шарафудин, Шарафудинан гада жезва гьама. Сергьятдин. Гьадахъ галаз сад хьиз чаз атанва муькуь гьа мугьман, им рухунай я ери бине. Гьа гьамани гьа са хуьре яшамиш жезва, гьаман чна хъсандиз къаршиламишзава, и Багьадинни рухунай я, им Дербентда яшамиш жезва, им чи чкадин кас я. Гьадан патав мугьмандиз атанвайбур чна, Куьрхуьрелай тир хьимя гьадан ери бине, гьадан чӀехи бубаяр, гьадаз вичиз кӀан хьуниз килигна вичин мукьва-кьилияр чир хьун, чна гьихьтин ама рекье тухузва, меслят ийизва ихьтин кӀвалахдиз. ГьакӀ хьайи вахтунда куь ихтиярдал чна яргъалди ракъурдач, яргъал, гьадаз главадин къе принимать авурди я. Чи глава сельской администрации ради кьван лагьайди, чи патани мубарак ая, поздравить ая, кьве ихтилат ая. Чи Нариман Шамсудиновичан кьабулнавайди, чи са сят гьанан хьана кабинетда ихтилатар ийиз. Гьа дальнейший программани гьабур замазма яргъалди фида. ГьакӀ хьайи вахтунда чна куьрелди ихтилатар авуна, квез суалар затӀар хьайитӀа, рахада куьн, тахьайтӀа са гъвечӀи мярекат хьтин тухвана чна абур рекье хтада. Ракъурич за рикӀелай. Квев гекъигин за багъри чӀал, дидед нек хьиз михьиди тир. Яраб ам чи ери ажал сад Аллагьди гайиди тир. Сифте мецел атайди зи, диде лугьур са гаф хьана, тӀуб туькӀуьрна къалурайди, чӀалан сифте а гьарф хьанай. Гаф гафунин жез гуьгъуьнал, лугьуз са-сад чирна хьиз за, дидед чирай зи багьа чӀал, рикӀин къене хуьзва къе за. Хуьр, кӀвал яргъа хьайитӀани, цӀун къене зун кайитӀани, къизил мяден гайитӀани, чӀал рикӀелай ракъурич за. РикӀел хкун хас я къе чаз Мелик, Эмин, Сулейманни. ЧӀал хуьда за жуван рикӀе, гьикьван четин хьайитӀани. Ракъурич за гьич рикӀелай зи лезги чӀал, дидедин чӀал. Багьа затӀ жеч мад вичелай, диде рахай истеклу чӀал. Мугьмандиз лагь са кьве гаф, вуч ваз атайди. Мукьва-кьилийриз, квез стхайриз. Ни и патаз ацукьнавай куь мукьва-кьилияр я, агъа патавай дишегьлияр куь мукьва-кьилияр я. Ваз гаф ихтияр. Вахар, стхаяр, чун квелай гзаф мемнун хьана, чун Туркияда кваз хтана, чаз дагьа чӀехи атӀам къаршиламишна куьне, атӀам авуна. Чна иниз атунин хилигай гзаф мемнун хьана. Яни, иер хьана хьи чун иниз атана куь акун паталай. Сагъ олсун. Гьа. Гила квез лугьуз, квез гьа жузадай затӀар аватӀа, чагай жузуз. Акуна гзаф хвеши хьана, хвеши хьана, гьакӀ лугьун, яни. Гьа. Виридалай Аллагь рази хьурай. Чна ибур Туркиядиз хутахда ибур, куьн гьарда къалурда, чи вахариз, стхайриз, чун са хуьряй я, амма чи сулалада шудай. Тухумар. Чи тухумар, тамам, чи тухум инал, инал. И Куьрхуьре. Гьажи Мурадан, Къази Мегьамедан, атӀа Мурза Мегьамедан, атӀа тухумар кьван я. Чи бубаяр ина хтана, чи буба, буба. Чаз ина куь фисакь чун атана иниз, такуна хъфена, са кӀус пишман атана хьана чун, зулум хьана, амма гила дагьа иер хьана, гила атана, чаз дагьа иер къаршиламишна гила ина. Виридакай Аллагь рази хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, муаллимар, аялар, къе чи хуьре, Куьрхуьре, чи Куьре Меликан ватанда еке шадлу вакъиайрикай са вакъиа кьиле физва, вучиз лагьана хьайитӀа, чаз чи са мад ватандаш жагъанва, къе чун гьа кардал шад я, чун бахтлу я, чун бахтавар я. Гьелбетда, ихьтин къагьриман рухвайрал, ихьтин мерд инсанрал, вичин ватандихъ къекъвезвай, вичин улу-бубаяр яшамиш хьайи хуьруьн гелерихъ къекъвезвай инсанар, абур тек-туьк я, абур зурба ватанперес, мерд, чпин хайи ватан кӀандай, халкь кӀандай, чил кӀандай, хайи чӀал кӀандай инсанар я. Абуруз чна икрамзавайди я гьамиша. Бес килиг гьа садра, 60 йис яш, патал, гъурбатда, атӀа туьркверин арада яшамиш жез, вичин хайи дидед чӀал рикӀелай ракъурдач за лагьана, гьам рикӀелай ракъур тавунвай. Атана къе дидед чӀалал, вичин хайи чилел, къе чахъ галаз рахазвай, чун бахтлу инсанар я, гьахьтин чаз ватандаш жагъанвай. Играми юлдашар, играми чи багьа мугьман, куьн ягъалмиш туш, куьнни бахтлу инсан я чахъ галаз, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондай куьн тирвиляй, вучиз лагьана хьайитӀа, дидед чӀалариз, чӀал хуьниз, чӀал гегьеншаруниз, адаз икрамуниз чи район вилик жергейра авайбур я. Чи гьахьтин баркаллу рухвайрикай сад Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чна чи чӀал хуьзва, вилик ракъурзава, гегьеншарзава. Куь хьтин инсанриз чна гьамиша икрамзава. Заз икӀ лугьуз кӀанзава: дуьньядин гьи пипӀе хьайтӀан хьурай лезги, вичин ватандиз вафалу хьурай, вичин чӀалаз вафалу хьурай, вичин халкьдиз вафалу хьурай, гьинаватӀан чи кьил виниз ийидай ксар хьурай. Куь хьтин юлдашар, куь хьтин мугьманар чаз гзаф хьурай. А квезни, играми стха, куь акьалтзавай са шумуд несилдиз, несилрилай несилдалди гьахьтин дуьз тербия гудай, гьахьтин дуьз руьгь кутадай, халкь, чи чӀал кӀан хьунин руьгь кутадай сагъвал гуй Аллагьди, я Аллагь. Куьн чи хуьре, чи Куьре Меликан ватанда, чи и хайи школада мукьвал-мукьвал играми мугьман хьуй. Квез генани чухсагъул, куьн вириз регьят хьуй, квез агалкьунар хьуй. Куьн вири Туркиядиз беклемиш, ша чна куь мугьманар кьабулин. А куь сихилдиз чун килигай вахтунда лап дерин, лап ихьтин зурба сихил ава квехъ, Аллагьди хуьрай. Инал кӀватӀ хьанвай кьванбур, хилер, путар гана, зурба тарарин хилер, путар я. Гьабурун пут зунни я. Гьа и вахтунда чна квез вирида гьуьрметзава. Мус кӀантӀани ахъа варар, чи школадин къапуяр квез гьамиша ахъа я. Сагърай, рикӀиз регьят хьуй. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Са гъвечӀи хьтин, ирс патал, са гъвечӀи хьтин пишкеш кьабула, эгер куьн бейкеф туш. Аллагь рази хьуй, куьне гзаф загьметар авуна. И ктаб чи вири Лезгистандин, вири лезгийрин тарих я. Им тешкилнавай, и кӀватӀал кӀватӀнавай чи баркаллу рухва, баркаллу кас, чи алим, гьуьрметлу кас Гьаким Къурбан я. Вичиз чан сагъ хьуй. Гьада акъуднавай и кӀватӀал, ина чи вири атӀа чӀавалай и чӀавалди. Чи лезгияр гьикӀ арадал атанатӀа, чи Лезгистан гьикӀ арадал атанатӀа, чи алай девирдани чи Шарвилидин руьгь квай кьегьал рухваяр гьикӀ аватӀа, абуру исятда алай вахтунда, и ислягь уьмуьрда, и бахтавар уьмуьрда гьикӀ гьакъисагъ зегьмет чӀугвазватӀа, гьабурун тӀварарни алай ихьтин аманат я, им гьелбетда куьнени, квезни аманат жеда чи патай. Чна икӀа, икӀ кьада кӀима там тез. Аллагь рази хьуй. Чна и Расул муаллимди са гаф лагьайтӀа, хуьруькай кхьенвайди чин. Хуьруьн ктаб, тарих кхьенва. Гьа касдиз са гаф гун, гьадаз яб гун чна са. Гьуьрметлубур, къе межлисда иштиракзавай чи хуьруьнви, яргъалай Турциядай хтана акъатнава вичин мирасрал, гьа са вахтунда хуьруьн жемятдал кьил чӀугун патал, акун патал и ерияр, ина хьанвай дегишвилер. Чи хуьр географиядиз вил вегьена килигайла, Тифлисдиз ухшар я. Географиядиз вил вегьена килигайла, Тифлисдиз ухшар я Куьрхуьр. ГьакӀ хьана, гьуьрметлу кас, рикӀел хуьх, рикӀел хуьнин лишан яз чна хуьруькай кхьенвай тарихдин ктаб ава. Ктабдин тӀварни язва «Куьрхуьруькай ва адан агьалийрикай тарихдин очеркар» тӀвар алаз. И ктаб чна багъишзава къе чи мярекатдиз илифнавай чи хуьруьнви. Гьа и касдиз за багъишзава, ада хуьруьн жемятдин тӀварцӀихъай, зи тӀварцӀихъай ваъ, ктаб акъуднава лагьана. Хуьруьн жемятдин тӀварцӀихъай чна а касдиз багъишзава и ктаб. Инал чна лазим тир делиларни кхьенва. Ктаб гьадаз багъишзава, вахтни чна инал эцигнава. 17 числояй къе, за иштагьалди и ктаб вич хъфизвай ватанда, гьанани вичин хизандиз, вичин майилриз, масабуруз акурла, им гзаф интересни жеда адаз. Гьабуруз виридаз гзаф интерес жеда. И ктабдани ви майилрикай са бар делилар ава. Ви майилрикайни, рагьметдиз фенвайбур, исятда яшамиш жезвайбур, ви мукьва-кьилийрикай, гьабурун кесприкай, гзаф шейэрикай ава. ГьакӀ хьана, гьуьрметлу кас, ваз мубарак хьуй, ишлемишдай сагъвал гуй, ктабдикай менфят къачуз, аялриз менфят къачуз тура, агъавур тура, ваз хъсан рехъ хьуй, гьа ктабни гваз хъфидай. Им за и ктаб кӀелиз, кӀелар тамиз чир, идахъ галаз чна илгиленмиш жеда, кӀелда. Аллагь рази хьуй вичелай чаз им гайивиляй. Гьуьрметлу юлдашар, куь мукьва-кьилияр инал гзаф атанва адан тухумрикай. Чна фикир авурбур квекай я абур. Чаз гьа лап гзаф интересни, лап шадни хьана чи тухумдикай, чи хуьруьви, гьар тухум тахьайтӀани, яргъал йисара вичи гьана хьанатӀани, вичи тухум бубаяр ина хьанатӀани, гьа чкайрал хкведай, Аллагьди ахьтин къуват гана, ахьтин рехъ гайи йисадиз, лап чаз шад хьана. Вучиз сагъ хьуй, рикӀиз шад хьуй, чпин хизанар бахтлу хьуй, сагъ-саламат хьуй. Гьабуру къвезмай несилризни иниз хкведай рехъ къачуз хьуй Аллагьди. Ахпа заз ахьтин вопросар авай, гьабуру квел машгъул я гьана, абуру хуьре авани, шегьерда авани, абуру вуч квел машгъул я, вуч кӀвалахар ийизва, гьабуру лезги я лагьана, гьабуру сахьтин организацияр авани, чеб гьахьтин коллективар авани, гьикӀ чпи я лезгияр санал тупламишзава, гьабур чпи къакъат тавурал гьана ихьтин мярекатар ийизва, гьакӀ интересни тир чаз. Гьабурукай рахадайда. Чпин чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй, чи сад гзаф. Вахар, стхаяр, чи бубаяр идалай 150 йисан вилик атанвайбур я. Чи Балыкесир, Туьркия, Балыкесир. Балыкесирдин са хуьре зун чун. Чи хуьруьн тӀвар Кирне хуьр. Гила цӀийиз тӀвар хьана Ортажа хуьр. Яни Ортажа куь. Са хуьр мад ава Дуьнберез. Са хуьр мад ава Дагъустан хуьр. Гьада, гьа Дагъустан хуьр. Дуьнберездикай чи мукьвабур ава. Мукьвабур лагьай вахтунда, айни миресар туш, амма лезгияр. Лезгияр я. Миресар? Миресар. Миресарни квахьбурни. Чун гила чи хуьре ацукьзама, чи цӀийиз агакьзавайбур фу гьина жагъайтӀа гьаниз физва хьи. Яни чӀехи шегьерриз физва, гьана кӀвалахар ийизва, гзаф чӀехи кӀвалахар ийиз, те са шумуд виш кас кӀвалах ийидай кӀвалахар авай инсанар ава чибурук. Яни кӀвалахар иер я. Чи гьахьтин са сыкынтыяр авач, хуьруьхъ галаз, шегьердихъ галаз, гьукуматдихъ галаз сыкынтыяр гьич авач, чун мемнун я. Чи аялар куьрелай вири иер я, кӀелзава, атӀа ийизва. Духтурар, мугьандисар. АтӀа садеже чи гьасрет ава, куь акун паталай гьасрет ава. Чи бубайриз иниз къвез кӀандай, амма гьа заманра ихьтин атӀабур авачир. Ихтияр авач. Ихьтин къвенер, хтунар гила хьана ибур. Яни и рагьатвилер гила хьанва. Чаз ван хьайила, чна мерахар авуна, чини лезгияр кӀватӀ жезвай са дернек ава чна адаз, кӀватӀ жезвай са чка. Чи виридан тӀварар ава гьана, зингер ава, телефонар ава. Чи сад кьейи вахтунда виридан телефонриз зинг къвезва. Фаланди кьена, гьаниз физ, тазиядиз физ, яни тазия, гьадаз атӀаниз физ, баш сагъариз фида. Чи адетар, чи маса хуьрерилай чи адет, лезгийрин адетар дагьа иер я. Гьа адетар чна дагьа тухузва. Тухузва. Сагъ чун са жаназадик кӀвализ фена Багьатдин халудихъ галаз, гьабурини гьа атӀабур ийизва, виликдай, яни гьа адетар, о виликдай чибуру гьабур ийизва, са кӀус, са кӀус заман гена гиччи, чна сурарар биле, сурарар биле, чна лакьван ийида, лакьван. Aynen. Гила чи са хуьрени ийидач, тахтаяр кутан тийизвайбур тахтаяр, чна лакьванар яна, къванер гиса яна, сурарар биле, яни папариз та и хурарал кьван ийида чна сурар, и деринда, итимриз писара, писарин кьван ийида. Яни чна и адетар суракни тухванва, яни гьабур кьазва гьани. ХинкӀарар, пичӀекарни вири. Эвет, хинкӀарар, пичӀекар вирида ийиз къаршинани. Зи паб лезги туш. Мугьажир я, амма зи пабани вири ийида гьакӀа. Садеже зи аялриз лезги жуьре рахун чириз хьанач гьакӀа. Амма гила хтулриз чирзава. Зи хвадин са адам ава, аял, руш, буба лугьуз, идаз чира лезги чӀал лугьуз. Виликдай чаз вахт хьанач ибур чирдай, кӀвалахда гъиле. Амма гила чун кӀвалахар атӀам яз вахт аваз чаз гила чирдай, ийидай, рахадай. Ина ктабарни хьанани къаршина, и ктабарни хьанани, и ктабралди ибур чна абурик яб гуз тада, ибур чна абурик кӀелиз тада, Аллагьди гайитӀа, Аллагьди мусаида авуна хьуй. Чун гзаф бахтияр хьана. Гзаф хвеши хьана. Яни чна икьван беклемишзавачир, амма чаз дагьа гзафбур жа акунина, атайхда, яни. Яни виридакай Аллагь рази хьуй, Аллагь куь сагърай, чаз дуьа этмиша. Яни гьина хьайитӀани мусурманар, лезги табор яз дуьаяр. Бири Аллагьдиз инанмиш язва чун, Аллагьдиз амал ийизва, мусурманвилин амал я. Ибур чна тазвач. Куьнени тамир, и лезги чӀалахъ галаз гьа мусурманвални дагъа са юкъуз атӀамин чна, мусурманвал яшамиш жен, ибур са юкъуз атӀамин, Аллагьди гайитӀа. Вири чун и дуьньядилай фидайбур, агъа дуьньядиз фидайбур. Гьералди куьнени гьакӀ лугьузвачни? Агъа дуьньядиз фидайбур я. Аллагьдиз патак фейи вахтунда чун иер къаршиламишзава Аллагьдин. Куьне чун и къаршиламишзавайвал Аллагьди куь гьар патахъай къаршиламишрай. Аллагьди гьахьтин имканар гурай виридаз. Виридакай Аллагь рази хьурай. Инжикни даказ са суал мад ава. Буйрун, буйрун. Шумуд аял ава куь хизанда? Заз ругуд аял ава. Ругуд аял. Гадаяр, рушар? Сад гада ва вад руш я. Гуьгъуьналди са суал мад ава. Мехъерар гьикӀ кьиле физва, мехъерар? Мехъерар къулай, чаз пулунин сыкынты авач, яни. Мехъерар чна ийида, гила гьаниз гуьре ийиз мехъерар, вучар кӀанзаватӀа, кӀвал дуьзмишда, атӀа ийида. Са сыкынтыяр авач, яни, мехъерар. Чи лезги къайдада физвани адетар? Гьабур ийизвайбур ама, чна кӀелунралди ийиз мехъерар, табур. КӀелунралди къузва табур, сусар табур. Гьа кӀелунралди ийизва чна мехъерар. За гьакӀ ава. Муькуь гила заз стхаяр аваз, чи вахар аваз, мехъерар, къугъунар. Чна кӀелунал ава, гьакӀ акъуднава. Яни зуьрнечияр, чӀагъанчияр, музыкантар, гьакӀ. Гила гьабур, яда абур, виликдай икӀ чӀагъан авайди чи хуьре. Са мехъерар хьана, чи так-так тагърал, ягъиз, чергесаваяр, чергесава лугьузва чна адаз. ИкӀ къугъунар авай, сана къазас къава, чи аялар гила гьадан курс къалурзава. Гьадан курсуни сиз гъвечӀи аялар, зи аялар кафеначама? ИкӀ мектебда аялар кӀватӀна санал, гьабур вири чирзава чна. Гьатта зи атана зенгинан аваз ахьтин ада бурда. Чна фицӀя чи хуьруьн гьана кӀватӀ хьана, са гьафтеда са къуз, хуьруьн кӀватӀ хьана чна гила са цӀийи адет акъуз. ЦӀийи адет. И адет акъуза, са къуз кӀватӀ жезва чун, лезгияр вири, чна чи къугъунагар ийиза, атӀабур ийиза, цӀийи-цӀийиз чна маса атӀабур акъуз яни. Иски, цӀийи-цӀийиз искибур гъиз яни. Гьадал. Яни, квез маса лугьудай, жузадай затӀ-матӀ аватӀа, атӀамир. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, заз гила эхирдай икӀ лугьуз кӀанзава. 150 йисан вилик ина фенватӀани, куь, гьада 70 куьн я. Гьикьван жеда, 90 йисан къене, 90 йис алахънаватӀани, гьа бубайрин чӀал икӀ чир хьун, чи са бязи лезгийрикай рахазвач икӀ. Чи ина авай лезгийрикай гзаф рахазва. ГьакӀ хьайила квез чухсагъул, гьа чӀал хуьда. Куьне гьа и хъсандиз гьа чи межлисар, чи гьа мярекатар гьана тухуна. Гьа чи хуьрекар гьана тухун. Белки са вахтар къведа жеди, акахьда жеди, сутур жеди, и Урусатди исятда хъсанвилихъ физвайбур. Рекьерар хъувуна, квез хъфида жеди, муькуьд жеди. Квез ачизва, квез главадини чӀехи встречаяр ийизва мадни хъийила кьулухъни. Исятда гила вахтни яргъал хьанва, куьнни галат хьанва заз чиз. Чна гьа иналди мад суал-затӀ авачиз хьайитӀа куьтягьда чи. Квез чан сагъ хьуй, квез еке агалкьунар хьурай, квез гьамиша регьят хьуй.